Талун юркарын ассьыныс уджтасъяс дорйисны фермеръяслӧн школа помалысьяс. 40 морт дасьӧсь кутны ас овмӧсъяс. Велӧдчисны видз-му овмӧс юкӧнын уджалысьяслысь тӧдӧмлунъяс содтан институтын. Казьтыштам, уджтассӧ олӧмӧ пӧртӧны мӧд во нин. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Босьтчыны бизнесӧ нинӧм тӧдтӧг, но повтӧг, шуӧ тадзи ас йывсьыс Визинысь Владислав Вишняков. Тӧдсаяс да рӧдвуж пиысь некод оз уджав ас вылӧ, а мужичӧй ӧти здукӧ кутчысьӧма тайӧ мӧвпӧ. Очень хорошая учёба в плане того, что... Тані сэтшӧм бур велӧдчӧмыс вӧлі, сы мында выльсӧ ми тӧдмалім, весиг ставсӧ воськов бӧрся воськов гӧгӧрвоӧдісны, мый колӧ вӧчны, весиг кужа ӧні бизнес-план гижны ачым. 2 тӧлысь велӧдчӧмыс муніс, мыйкӧ дистанционнӧя, мыйкӧ нуӧдісны веськыда фермерскӧй овмӧсъясын. Быд лун теория да практика вӧлі. За 2 месяца они успели. 2 тӧлысьӧн сы мында юӧр ми босьтім, сы мында торйӧ велӧдісны. 5 воӧн кӧнкӧ велӧдчигӧн ми та мындасӧ эськӧ эгӧ тӧдмалӧй, ӧд ветлім фермерскӧй овмӧсъясӧ, найӧ юксисны асланыс опытӧн, кыдзи сувтісны кок вылӧ. Кыдзи быдтыны мӧс куканьясӧс, кыдзи рӧдмӧдны мазіяс да быдтыны вотӧса кустъяс. И не сӧмын сувтӧдны овмӧссӧ кок вылӧ, а заводитны нажӧвитчыны, мед и аслыныс удждон вӧлі, и мукӧдлы сетны уджалан местаяс. В рамках школы фермера мы привлекаем преподавателей. Фермерскӧй школа подулын ми кыскам уджӧ медбур велӧдысьясӧс. Таво весиг Белоруссияысь учёнӧйяс уджалісны нин фермеръяскӧд. Тӧдмӧдісны найӧс гусяторъясӧн, а велӧдчӧмӧ пырӧдчылісны весиг Санкт-Петербургысь ас вылӧ уджалысьяс. Том аграрияс, а таво тайӧ 40 морт, дасьӧсь кутчысьны выль делӧӧ. А отсаласны таын уна сикаса уджтасъяс. Ӧтиыс на пиысь — агростартап. 90 процентыс тайӧ канму сьӧм, а кольӧм 10-ыс — ас деньга. Том фермеръяслы зэв бур отсӧг. Бӧръя 5 во агростартап вылӧ вӧлі видзӧма 75 миллион, унджыкыс тайӧ федеральнӧй бюджетысь. Татьяна Супряткина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.